Madjid Oudak, PAPC de Chemini, avec l'exécutif, bien sûr, de notre commune. C'est ce que nous avons décidé, le cadre-agi n Bouteflika, ɛla xaṭer aṭas i yeqqimen, imi d ass-agi les démissionnaires, ass-agi ccɛeb i d-yekkren, yekker-d akken ad truḥ lɛiṣaba-agi. Et parmi lɛiṣaba n Bouteflika, llan waytma-s, rran-aɣ c'est une monarchie, ce n'est plus une république. Nekkni, nous sommes des élus du peuple, d ccɛeb i ɣ-d-yevvuṭin, d ccɛeb i ɣ-d-yefkan tiqa. Akken ad d-nini ass-agi i Yizzayriyen akk, neɣ i les PAPC i ɣ-icuban, neɣ les administrations publiques, belli lkadr akini i yellan akka deg lbirwat-nneɣ, ilaq ad yettwakkes. Ɛla xaṭer ad d-nini c'est un signe de dire que lɛiṣaba-agi ilaq ad truḥ. Akken ad d-nini daɣen kul lǧemɛa mazal ad d-neffeɣ, mazal ad neddu d lɣaci ar iberdan. Akken i nxeddem mkul lǧemɛa, nettak-d les bus, tɣiwant n Cmini, ttruḥun ttmanifistin deg Lezzayer, ttruḥun ttmanifistin di Bgayet, ad d-nini mazal ɣer iḍ-a avec le mouvement akini d'espoir. C'est un mouvement i aɣ-d-yefkan beaucoup d'espoir. Ncallah ya Rebbi, ad ɣ-iwefeq Rebbi akken yal yiwen deg-sen i yeččan deg idammen n lɣaci, i yeččan tidi n lɣaci, i yerran imdanen qqlen anida ur ireffed ara Uzzayri aqerruy-is ɛla berra. Ass-agi ma ruḥen wigi, ad sen-nefk azal i yilmeẓyen akkenni ad xedmen di tsertit. Notre espoir, c'est de voir un président jeune, moins de 50 ans, ad ncuf timura-agi i yellan ɛla lberrani, ama d Macron, ama d les présidents i yellan à travers le monde, c'est des présidents jeunes, la place aux jeunes. Ass-agi, c'est leur avenir qui est en jeu. Le mouvement, il doit être en marche. Le mouvement, il doit être maintenu dans la rue jusqu'au jour anida la mafiocratie akini, elle va se dégager dans toutes les administrations d'Algérie. Ceux qui ont fait du mal au peuple algérien, ad sen-nini belli lmuḥasaba ad tili, ur nettsamaḥ ara, ur nettsamaḥ ara idammen n ccuhada i yeɣlin, ur nettsamaḥ ara widak i tgerm ar lḥebs, ar ass-agi mazal-iten deg lḥebs n tmurt n Lezzayer. Akken ad d-nini d lweqt anida ad nger irebbi et l'indépendance qui se met un deuxième 5 juillet. Ad d-nini kan, le cadre-agi ilaq ad yettwakkes. Ad neḥṣu belli le cadre-agi ur ilaq ara ad yili di lbirwat-nneɣ. Ama d asfar ad d-yeffeɣ yiwen n président ara d-yesbedd ccɛeb, ad t-id-yesbedd, ad yeḥkem tamurt n Lezzayer, ad tt-yeḥkem s lḥeqq. Tura, lkadr akka s necna icaf-d ara, akken ad s-nini ula d netta, yelḥeq-it-id lkadr akkenni, akken daɣ netta ilaq ad yekkes lkadr-ines. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.